السلام علیکم دوستو، مےٚ چھِ اُمید تُہۍ ٲسِو سٲری ٹھیٖک پٲٹھۍ۔ یَتھ ویٖڈیوَس منٛز کَرو أسۍ دۄن اپڈیٹَن مُتعلِق کَتھ۔ گۄڈٕنٮ۪تھ کَرو أسۍ أکِس اپڈیٹَس مُتعلِق کَتھ، یُس زَن بڈگامہِ پٮ۪ٹھ چھُ برونٛٹھ کُن آمُت۔ ییٚتہِ زَن پَنٕنۍ وایِف چھِ پنٛنِس ہسبنٛڈَس ویٖڈیو تُلان، تَمہِ پَتہٕ کَران سوشل میٖڈیاہَس پٮ۪ٹھ اپلوڈ۔ دوستو، اَصٕل چھِ یہِ کٲم گژھان کہِ یُس زَن تِہُنٛد ہسبنٛڈ چھُ آسان، سُہ چھُ بیٛاکھ خانٛدر کَران۔ یُتھُے شامُک ٹایم چھُ آسان، یُتھُے سُہ بیٛاکھ اکھ وایِف چھِ پَنُن گَرٕ پَکناوان، تِتھُے چھِ یُس تٔمِس گۄڈٕنِچ وایِف چھِ آسان، تٔمِس چھِ أمِس پٮ۪ٹھ نظر پٮ۪وان۔ سُہ چھُ تُلان أمِس ویٖڈیو، تَتھ منٛز کَڑان أمِس لیٚکہٕ، تَمہِ پَتہٕ کَران سوشل میٖڈیاہَس پٮ۪ٹھ اپلوڈ۔ گۄڈٕ ترٛٲیِو تُہۍ یَتھ ویٖڈیو کِلِپ پٮ۪ٹھ نظر، تَمہِ پَتہٕ کَرو أسۍ برونٛٹھ کُن کَتھ۔ کانٛہہ مہرِنۍ اَننہِ گوٚمُت کورِ ژوٗر، کوٗر تھٲوتَن وَدنہِ ییٚتہِ، سُہ اوس کانٛہہ مہرِنۍ اَننہِ گوٚمُت۔ اوہو، ناز کَرنہِ آمٕژ، ابیا لٲگۍ نا، کَتہِ لہنگا لٲگِتھ؟ ناز گٔنی کٔمِس اوسُے ہاوُن؟ اَتے مٔنٛدنٮ۪ن شام گوٚمُت، یِمَن کٔمِس اوسُے ہاوُن لہنگا؟ دۄن شُرٮ۪ن ہٕنٛدِس مٲلِس سۭتۍ آیہِ کَتہِ ژوٗرِ نی؟ وَلَے وَنے کَرَے بٕے وَنہٕ وُن، ژٕ تہِ کیٛاہ یاد تھاوَکھ؟ بسم اللہ کٔرِتھ ہُرے وَنہٕ وٲلۍ، نازٕ بَنیٛایے گَرٕ سونُے۔ ہاے ہاے ہاے، مٔنٛدنٮ۪ن چھُ شام گوٚمُت، اَکھ چھُ آسان گٮ۪وان تہٕ بیٚیہِ چھُ بِچٲرۍ ژور ژور نفر تھپھ کٔرِتھ۔ وَلہٕ سا، ہے، ژٕ اَژَکھ نا بدمعاشن ہُنٛد تماشہٕ وٕچھنہِ، کورِ ژوٗرن ہُنٛد؟ اکھ زنان گرے، یہِ گوٚمُت روتلہِ، بہٕ دپان، یہِ چھُ زرِ کٮ۪ن شۄنٛگناوان شُرٮ۪ن، یہِ گوٚمُت نٔو زنان اننہِ کورِ ژوٗر۔ ژٕ آس جلدی، پیاران چھُ تۄہے۔ تۄہے کورِ ژوٗرن چھُ پیاران۔ زٕ شُرۍ ہٮ۪تھ دربہٕ در گۄڈٕنِچ زنان تہٕ تُہۍ ہو بیٛاکھ سالر، تُہۍ چھُو نا منٛدچھان تہِ؟ کِنہٕ کورِ وورِ چھو نہٕ گرِ؟ کیٛازِ چھُو نہٕ پَے؟ معلوم کٔرۍزِہو۔ وٕچھِو تُہۍ یہِ ویٖڈیو کِلِپ، اَتھ منٛز کیٛاہ چھِ أہٕنٛز وایِف وَنان پنٛنِس ہسبنٛڈَس، ییٚمِس سۭتۍ أمۍ بیٚیِس أکِس لٔڑکی سۭتۍ خانٛدر کوٚرمُت، تٔمِس تہِ وَنان۔ اَتہِ ہسا آسِوٕ تۄہہِ وٕچھمُت، اَکھ نفر چھُ وَنان أمِس، یُتھُے یہِ لیڈی چھِ تٔمِس کرٛٮ۪کھ دِوان کہِ ژٕ چھُکھ نا منٛدچھان تہِ، ژٕ چھُکھ یور یِوان۔ تَمہِ پَتہٕ سُہ نفر أمِس وَنان، أمِس لیڈی، کہِ اَسہِ ٲس نہٕ پَے کینٛہہ کہِ أمِس چھِ خانٛدر کٔرِتھ، أمِس چھِ زٕ شُرۍ۔ اگر أمۍ تِمن اوس ووٚنمُت کہِ مےٚ نہ سا چھِ خانٛدر کٔرِتھ کِہیٖنۍ تہِ، مےٚ ہسا چھِ زٕ شُرۍ کِہیٖنۍ تہِ، تیٚلہِ چھِ یہِ تِمن دھوکہٕ دِوان، تِہنٛدٮ۪ن گرِکٮ۪ن تہِ تہٕ پننہِ وایفہِ تہِ دھوکہٕ دِوان۔ دھوکہٕ دیُن چھِ اسلامس منٛز واریاہ زیادٕ گۄناہ۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم چھُ ووٚنمُت کہِ میون یُس زن اُمتی، سُہ کرِ نہٕ زٕ چیٖز دُنیاہس منٛز کِہیٖنۍ تہِ، نہ وَنہِ سُہ زانٛہہ اَپُز، نہ دِ سُہ کٲنٛسہِ دھوکہٕ۔ باقٕے تُہُنٛد کیٛاہ چھُ أمِس مُتعلِق وَنُن، أمِس نفرس مُتعلِق، کومنٹ باکسَس منٛز ؤنۍزیو ضروٗر۔ أسۍ یَتھ ویٖڈیوَس منٛز بیٚیِس أکِس اَپڈیٹَس مُتعلِق کَتھ، یُس زَن بانڈی پور پٮ۪ٹھ چھُ برونٛٹھ کُن آمُت۔ تۄہہِ چھِ پَے کہِ راتھ ووٚنُکھ 11th کلاسَس رِزَلٹ۔ أکۍ کورِ کیٛاہ چھِ کٲم کٔرمٕژ، یُتھُے أمِس رِزَلٹ چھُکھ ووٚنمُت، أمِس چھِ اَکھ کِتاب ٲسمٕژ ریپِیَر، تَمہِ پَتہٕ چھِ أمۍ کٲم کٔرمٕژ، أمِس چھِ زَہر کھیوٚمُت، أمِس پٮ۪ٹھ چھِ أہٕنٛدٮ۪ن گَرِکٮ۪ن نظر پیٚمٕژ، تِمو چھِ کٔرمٕژ ریفر ہاسپِٹل، فی الحال چھِ أمِس تَتہِ ٹرٛیٖٹمٮ۪نٛٹ چَلان۔ دوستو، بہٕ وَنہٕ ییٚتہِ اَسہِ کَتھ اَکھ کہِ زِندگی منٛز چھِ اَپٕس اینٛڈ ڈاوُنٕز یِوان۔ اگر اِنسان فیل چھُ گژھان، تَمہِ سۭتۍ سُہ چھُ ہیٚچھان، نہ کہِ تٔمِس پَزِ یِژھ غلطی کَرٕنۍ کہِ سُہ مارِ پَنُن پان۔ پَتہٕ پیٚیہِ تِہِنٛدٮ۪ن گَرِکٮ۪ن ہمیشہِ پَشتاوُن کہِ اَسہِ اوس شُر اَکھ، تٔمۍ مور یِتھ کٔنۍ پَنُن پان، سُہ گٔیو فیل۔ باقٕے تُہُنٛد کیٛاہ چھُ اَتھ بارَس منٛز وَنُن، کومنٹ باکسَس منٛز ؤنۍزیو ضروٗر۔ چینلہِ پٮ۪ٹھ اگر نٔے چھِو، چینل کٔرۍزیو ضروٗر سبسکرایب، ویٖڈیو کٔرۍزیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیر۔ مِلو نٔیِس ویٖڈیوَس منٛز، توٚتَس تام دِیِو اِجازت، اللہ حافظ۔